Bon apremidi tou bann internot, mersi e bienveni lor Rising Ocean pou enn nouvel emision de Mo dakor ar sanzman. Se enn emision ki nou pe fer dan lekad de lakanpagn elektoral ki pe deroule e ki pou kontinie ziska 10 Novam 2024, kot tou bann sitwayin Moris, bann elekter, zot apele pou desid di prosin 5 an de zot lavi. Biensir, dan sa emision la, seki nou pe fer, nou pe fer enn seri demision ki baze sur le bilan du gouvernman sortan ki dat de 2019 a 2024. Si nou pran osi an konsiderasion ki sa gouvernman la, avek enn lot partner, li ti o pouvwar an 2014, donk sa fer presk 10 an ki ena sa gouvernman la, an dot mo. E osi, lakestion li poze dan sa emision la, si dimoun li bizin al ver lakontinite ouswa le sanzman li inportan. Sirtou ki nou kone ki seki pe profil a lorizon, se lamonte an pwisans de Lalians di Sanzman, konpoze di Parti Travayis, di MMM, de Nouvo Demokrat e fresman finn azout a sa group blok de lopozision parlmanter la, se enn lafors extraparlmanter, an lokirans se Rezistans ek Alternativ ki nou apel lekip Papiyon. E pou diskit zordi, nou pou diskit enn tipe sur la konkretizasion mem de sa blok de lopozision la, ki zordi pe sey fer baraz o MSM, ki sanbletil nou finn baskil dan enn diktatir, kan nou get enn tipe tou bann indis de konfians, lademokrasi, bann band sonor, phone tapping, enn rekil a plizier nivo, nou trouv ranvwa de eleksion minisipal, nou trouv mert de lazan, sef azan dan nimero 8, Soopramanien Kistnen, nou trouv finn esey ronz le pouvwar di DPP atraver le komiser de polis, lakreasion di FCC, e enn seri de bann skandal ki min sa gouvernman la, ki fer ki sa eleksion la, dapre boukou bann exper, dir ou, li parmi eleksion le pli inportan di pei apre 1967. Mo finn mem tann enn dimoun dan miting de Lalians di Sanzman dir ki sa eleksion la, si ena enn sanzman, li pou enn deziem repiblik. E pou nou diskit sur la konkretizasion de sa blok politik la ki pou esey pese manz avek lamasinn oranz di MSM, nou ena enn kikenn ki ena boukou dexperyans, ki finn dan lemond politik e dan lemond sindikal, me ki finn osi enn negosiater vreman pou ed sa blok la konkretize. Li pa finn tro afis li, li finn fer li enn tipe, kouma nou dir, deryer le rido, me li finn tre efikas ladan e nou pou kapav diskit enn tipe ki manier sa lalians la li finn konkretize, ki manier bann diferan partner finn reisi vreman amenn enn koezion otour. E la nou pe parl biensir de notre ami Alain Laridon, ansien parlmanter, ansien sindikalis e ki osi enn sitwayin angaze. Li finn osi servi antan ki anbasad, si mo pa tronpe, o nivo de Mozanbik. Enn karyer tre, tre ris e tre, tre, nou kapav dir enn gro kontribision ki ou finn amenn o pei, Alain Laridon. Bon apremidi, bon apremidi e mersi e bienveni dan lemision. Bon apremidi, Alvin, bon apremidi. Bon, mo pa ti enn intermedier, mo pa ti enn, se vremem dan lapratik, mwa. Wi. Mo ti dan tou bann aksion depi le 10 dernie zane. Wi. Mo ti partisipe dan bann aksion popiler. Par exanp, apartir konversasion sitwayin ki, kan Covid ti koumans rantre, mo ti ena bann kontak avek bann kamarad Rezistans Alternativ. Petet kan ti ena bann blokaz o nivo pa sorti deor dan lakaz, ti ena bann koze, bann zafer. Ti pran kontak, koze, koze, anmemtan, inn angaz bann aksion pratik, bann manifestasion. Mo travay dan de gro manifestasion ki bann kamarad ti organize, sirtou Rezistans ek Alternativ ti a lavangard, lamanifestasion Port Louis kot ti ena 100,000 dimoun, nou ti fer Quatre Bornes. E apre sa, nou koz, koze, kan nou dan lafoul, kan enn manifestasion fini, mo fer bann demars pou zwenn, aster ki lekip koz ar zot, demann zot, bon, a lonterm, biento, dan lezane ki pe vini, bizin get enn alternativ, bizin kree enn alternativ, parski nou pa kapav ale koumsa, batem, wi, bat kare la lor koltar mem, ale, ale, li korek. La, mo koumans reflesi boukou, la, zot koumans, zot fason, bizin kree enn konfians, bon, pa tro konpran, pa tro kontan tel dimoun, tel dimoun, mo dir zot, wi, se kamarad. La, nou bizin pran de ladrwat, pran de gos, nou gete kouma nou kapav rekonstrir nou pei, parski nou pei, nou fini demobilize, nou fini demoli, wi, dan enn fason avek koripsion. Nou koumans, alor, dousman, dousman, bann dialog inn koumanse dan enn fason, bann program inn koumanse, kouma mwa, mo ti ena enn bon kontak, la direksion, sa de gro blok la, parti la, de parti. E nou koz, koze, e ki, an lokirans, koumans, bann program inn koumans desine, desine ki manier pou kapav diskite. E diskision serye inn koumanse debi sa lane la, inn koumanse, ki inn fini, inn pran apepre 12 mwa, serye, e inn ale, vini, vini, ale. Mwa, mo ti okouran de tou bann zafer. E ki monn sey ede ki manier kapav pran, konkretiz sa zafer la, e nou ariv debous lor enn program, enn program serye, e ki mo espere sa program la li pou aplike apartir si ena enn sanzman de gouvernman. Alor, monn fer seki mo kapav fer, pa fer boukou tapaz dan enn fason, me mo ti plito kontan diskite ar zot lor kote listwar Moris, kote pratik sindikal, parski dan lezane, mem mo pa ti ofisielman in the front, me mo ti ena boukou bann ed o nivo bann konsey, bann kamarad ki pe angaz dan sindika, ki manier aprose, apre kan fer bann aksion, bann aksion lor koltar, bann manifestasion. Si mo pa'nn fer apepre, depi sa kat, sink dernie lane la, enn dizenn de manifestasion, enn kinzenn mem lor lapratik, ki zot ti ar mwa, bann zafer pli popiler ki monn gagn lokazion asiste zwenn zot pandan 19 zour sware, toultan zot ti pe pas kan Joyram ti fer so grev de lafin, kote lesans. Mwa, monn zwenn zot, souvan zot ti vini, nou plage aswar tre tar, diskit program, diskit ki manier pou kapav redonn Moris enn nouvo souf, e zot, nou koze, e ena enn sertenn lign de kominikasion ki'nn kontinie. Mo ena bann kamarad ki trouv mwa toultan ti pe zwenn lakaz, ti ena Milan Meetarbhan, mem, e Rajen Narsinghen, nou ti travay lor Konstitision Moris, ena Jack Bizlall. Kan nou fini nou litem Konstitision Moris, apartir sa, nou aparte, mo diskit enn de bann kamarad, kan fini, ki manier nou pei pe ale, kot nou pei pe ale, e ki manier nou kapav redres nou pei, kouma nou kapav amenn enn nouvo gouvernman popiler, dan enn fason kot kre enn larz fron. Parski mwa, mo ti koz ar zot, se enn gran fron, le pli larz posib, me dan sans, li'nn vini, dan enn fason, li'nn reysi anbrak tou dimoun dan sa batay la, e lamanier lesoz pe ale, mo panse, nou kapav al ver enn viktwar tre larz, e ki nou kapav trap sa pei la, pou nou diriz li dan la, nou met li dan labonn direksion, e nou reamenn bann, lintegrite, bann valer bann dimoun, nou reget lavaler, lintegrite, la non-koripsion, nou ena enn sosiete kot dimoun pou kapav lib e pou kapav viv konvenableman, pa pou ena okenn telefonn tapping, dan enn fason, e kot bann Morisien kapav epanwi. An mem tan, nou redonn enn nouvo souf, lazenes morisien gagn konfians dan zot pei, kot zot kapav res dan sa pei la, kapav fer konfians a bann nouvo dimoun pou koumans pran labar sa pei la. Toutafe, Alain Laridon. E donk, mo panse la diskision est très bien lancée, ou enn sertenn zoli baz, e de seki nou kapav diskite. Avan nou rant enn tipe linportans de Lalians di Sanzman, de sa blok la ki'nn konsolide avek koudme boukou dimoun, donk ou parmi, ou finn esey gid bann kamarad, parski ou finn la, ou ena boukou lexperyans lor plizier domenn, dan lalit de klas, dan lalit politik, dan parlman, ou konpran enn tipe kouma enn Leta li fonksione, ki bann rol, bann, pa zis enn gouvernman, pa zis enn lexekitif, me tou osi bann, tou bann organism ki ena otour, li extreman inportan. Donk, lor sa dernie sink an la, ou finn dir ki lademokrasi finn rekile, ena boukou dimoun zot de sa lavi la. Kikfwa, lor sa dernie sink an la, sur enn not de 10, hein, ou fer enn tipe, konbien not ou pou donn sa gouvernman la, lor enn not de 10? Bon, ben, zero, pa zero not, parski tou seki nou fer, plis nou al inpe lwin, mwa, toultan mo dir, nou bouz ver le fasis, parski lontan. Enn mo inpe for, sa. Wi, me fasis. Me lontan, nou, sinp, lontan nou kapav, enn azan politik, kapav gagn problem ant de azan. Korek, enn ti diskision. Me zordi zour, ou ariv dan ou prop azan, dan ou prop parti, ou eliminn li, ou touy li. Me se lamafia. Lamafia, lamafia. Me selman, so far, pena nanye ki dir nou klerman kisannla ki'nn asasin, Wi, li kler net ki ena enn konplo, ena enn konplo. Parski se ena cover up, cover up, ena, toutafe, toutafe maniganse, ena enn dimoun inn bizin eliminn sa garson la. Pa kapav dir mwa. E kot sorti, se dan so lantouraz. Dan enn fason, lor kote, kot kapav koz kas, kapav koz ki kantite kas bizin pran, kouma bizin partaz kas, dan enn fason, kas la pa ase, to'nn pran tro boukou kas, to pe gard tou kas ar twa, to pa pe donn seki bizin done, dan enn fason, li inpe li'nn vinn koumsa, dan enn fason. E nou bouz dan enn direksion, kouma bann kamarad dir, nou fransi laliny rouz. Laliny rouz, nou mari fransi li. E la, nou plis an fransi li avek bann tab dekout ankor ki'nn arive resaman la. Nou depas sa net, nou ale sa kou la. E pe ekout so prop dimoun, pe ekout la. Sa, pe espionn prop dimoun, ou pe espionn lanbasadris, ou pe espionn Paris, tou zafer, ou pe manipil bann zafer, ou pe tir bann let anonim fos, zis pou ferm enn dimoun. Ou tir enn let fos, ou dir garson la, koumsa, al donn depozision lor sa let la. Alor, ou kapav ferm enn dimoun, zordi, pe fer lor enn let, kapav ferm enn dimoun, zordi, lor enn let anonim. Rapor medikal, rapor medikal, lor enn dimoun, rapor medikal, ou pe soz, ou pe falsifie rapor medikal, ou pe donn instriksion, be, balans boug la, met fos, enn lamor natirel ki mor, kone kot nou arive la. Ki simin nou pran dan enn fason sa kalite konportman la. Bon, mwa, mo ena lafwa dan sa mo krwar la, seki mo krwar mwa, dan enn fason, ena boukou dimoun pe dir, "We, bizin fer enn komision danket." Dan 10 zour, komision danket, li pran zero. Boukou letan osi. Sel zafer ki pou arive la, tribinal popiler pou zwenn le 10 novam, le gran tribinal popiler, li pou pran enn desizion. Sa mem komision danket la, sa. Desizion ki li pran, sa mem bizin aziste e sa mem bizin konkretize e sa mem sanksion la ki bizin pran. Kan tribinal popiler la, le 10 novam, pou pran sanksion. Tou dimoun pran sanksion. Pa komision danket la, mwa, mo krwar, sa tribinal ki pou zwenn, sa gran rasanbleman popiler ki pou ena le 10 novam la, sa mem pou fini donn leton ki mwa nou bizin dir lek sa kalite dimoun la, dan enn fason, pou prosennman, arete ariv sa, kiksoz sa, dan enn fason, met enn frin pou tou, stop, arete misie, nou bizin koze aster, bizin rann kont. Kont pou bizin rantre atraver bann komision danket. Zis komision danket serye, pa pou persekit personn, donn dimoun zot drwa reponn, me dan bon direksion, nou met enn bann komision serye, kot nou kapav travay dan sa direksion la. E nou sanksionn, kot bizin sanksionn, dan enn fason, parski donn enn signal, lapopilasion pei la osi, bizin arete sa zafer la. Arete, parski bizin met enn la, li pa posib. Enn violasion. Li pa posib, ou fer bann ankadreman, ou fer bann fos anonim, ou fer bann montaz fos, zis ou, enn karyer enn dimoun fini plat. Enn fami net inn detrir. Kone mizer ou fer enn fami, sa. Koman ti aksion ki ou pran la, met dimoun deor san okenn rezon, persekit dimoun san okenn rezon, ou fer bann dimoun vinn fou, viv dan sa pei la. Se fer bri, enn azil de fou. Alor, dan enn fason, mwa, mo krwar se sa lapratik ki pou bizin la. Dan sa dernie 10 zour ki nou ena devan nou la, nou bizin met sa a lagenda. Li grav, kouma ou mem ou pe dir li, Alain Laridon, dan bann konversasion ki fini la, ou kone, nou fer seki nou le, se sa mem laktialite la, hein. Phone tapping, mo krwar preske tou emision ki mo pe fer, Rising pe fer, nou pe bizin fer enn vole lor la. Nou finn trouv osi pe tap zot prop dimoun, me nou pe koz diplomasi internasional, hein, nou pe koz lanbasad britanik. Ou ki finn enn tipe, ou ki pa enn tipe, ou finn tre prezan dan bann relasion etranze, diplomatik. A ki pwin li grav sa, Alain Laridon? Li tre grav, dan fason, mwa diplomat pandan 8 an. 8 an. Mwa servi an Afrik, e mwa, an Afrik pena sa kalite. Antouka, dir Lafrik, se ki ete dan so bann febles, me sa kalite sitiasion la, mo pa'nn tande dan plizier pei ki mo akredite, preski sink pei, la, mo tann sa kalite kiksoz la, tap phone anbasader. Wi. E sa, se enn violasion inpardonab. Ou pe tap, ou pe viol le sekre de Leta. Wi. Ou pe viol bann anbasader, zot soz, zot intimite, ou pe viol zot travay. E nou ariv dan enn sitiasion inpansab, kot li tre, tre grav, mo panse, o nivo internasional, nou pran enn sal kou lor la, nou donn enn sans pou nou rebondi dan le skritin ki pou vini le 10 Novam, kot nou pou kapav rebondi. E nou dir, ofe, ki se linanimite, se enn zafer koumsa, pa pou re-repete. Li pa pou kapav re-repete. Enn fwa pou tou, ki sa pou aret lamem dan enn fason. Bizin aret li, kouma ou pe dir, Alain Laridon. Kan nou get enn tipe, mo profit de ou pasaz lor plato, nou trouv Chagos pe al ver enn trete, la, hein, pou gagn kas, et cetera. Donk, gouvernman, an dot mo, pe dir, oh, li kapav permet li bann larzes, mo finn gagn enn tipe komanter diferan dimoun, ki zot pa dakor, zot dir, oh, parski enn, se parski zame Pravind Jugnauth ti ena le manda mem pou al negosie bann deal parey, dan ledo enn tipe lepep, sirtou lepep Chagos, me popilasion dan so globalite. Ki ou lopinion lor la ou? Mo panse avan ki'nn ariv sa, mo panse lapopilasion pa okouran, pa'nn demann li dan enn fason. Apre, enn zafer koumsa, mo panse li pou al finalize bien, bien long, wi, pou ale sa. Li, premierman, li bizin ariv dan parlman britis, britanik. Wi. E li bizin ena enn sertenn mazorite laba. Li bizin retourn dan parlman morisien, parlman morisien bizin lezifer li, bizin diskit li. E mo trouv sa difisil dan enn fason, avek le nouvo rezim, le nouvo rezim ki pe rantre, pou al dan sa direksion ki Pravind Jugnauth inn ale la. Mo trouv li bien, bien difisil dan enn fason. Ou bizin ret tou de fon ankor, kot inn arive, kot inn koumanse, nou remet souverennite la, larsipel la dan so totalite lor latab. Wi. Pa bizin koup li dan enn bout par isi, pran enn bout par la. Se enn zafer global e se enn sitiasion kot bizin enn negosiasion serye, dan enn fason. E mwa, mo krwar alinterier gouvernman la, pou ena bann dimoun serye. Kouma Paul Bérenger, enn dimoun ki touzour li swiv sa de pre, e mo'nn gagn lokazion travay ar li lor la depi lane 70, dan enn fason, nou ale, toultan nou sistematik, e toultan nou partisip dan bann negosiasion, toultan nou fer bann aksion ansam, e toultan nou met a lazanda nou bizin retourn nou souverennite, pou nou kapav gagn nou kare dan Losean Indien, nou kapav kontrol nou kare dan Losean Indien. Larsipel de Chagos, enn gran baz, ena 57 lil, 57 lil ena sa. Tousala nou bizin repran sa ar nou, e dan enn fason nou bizin pas sa o Parlman morisien, ena enn deba nasional, alinterier Moris net, deba la bizin pran depi Village Council ziska konsey minisipal, pas dan lezislatir, devan bann ONG, tou sa bann-la pou ena zot mo ladan pou dir, enn demokrasi, partisipasion, kot nou kapav pran desizion ki nou pou fer. Parski li pa konsern zis Chagosien sa, li konsern Morisien osi. Morisien. Dan la République de Maurice, se lil Moris. La République de Maurice, li konsern tou. Nou tou bizin inplike ladan pou nou kapav regagn nou lil a long term. Sa mo krwar, se la ki nou bizin koumans. Lerla, nou kapav dir ki la souverennte, li vreman aki e total. Wi, lerla, wi, nou kapav dir li vreman aki. Nou pa bizin enn bout par isi, nou redonn enn bout par la, bann-la donn nou enn bout par la, bann-la pran lot bout. Sa, nou bizin repran, nou bizin koumans a zero, enn fason net, ki manier nou gete, e ki sa nouvo gouvernman la, mo krwar ena enn gro travay a fer lor la. Li pou bizin apartir sa, atak sa, dan sa direksion la, ki manier nou kapav fer. Alain Laridon, Lalians di Sanzman, li konpoze, avan nou gete enn tipe kouma sa inn konkretize, di Parti Travayis, di MMM, de Nouveaux Démocrates e osi de Résistance et Alternatives. Yes. Nou konn ou parkour, ou finn militan, ou finn osi, sirtou, ou finn aktivis, ou konpran bann valer di Parti Travayis, bann valer di militantism. Rezistans, se enn parti relativman zenn konpare a sa de parti la. Les Nouveaux Démocrates, nou kone, li finn kit le PMSD. Ou santi ki sa lalians la, li enn lalians natirel e ena enn koezion, li degaz enn sertenn form de konplemantarite e sirtou de konpatibilite. Sa, se enn lalians ki solid, ki kapav fer zot prev ansam, kapav travay, kolabore ansam. Wi, lalians la inn ariv a tan. Dan enn fason, mo panse, mwa, le Parti Travayis, ki de 1936, 40, 45, 50, o nivo Leta Providans, inn fer boukou. Pansion iniversel, tou bann soutien deta, inn fer boukou. Dan lane 79 a lane 71, 72, 73, 74, ki mo'nn inplike ladan, mo, le MMM, inn kas zel de saler. Savedir, o nivo lavi ser, o nivo restriktir saler bann travayer. Par lexanp, mo pe dir, mo'nn temwagn sa. Enn doker, so saler par zour ti 3 roupi 50. Apartir de 1971, kan nou angaz sa, so saler inn vinn 27 roupi par zour. Avek la GWF. Avek la GWF. Wi. A latet Paul Bérenger, sindikalis. Wi, sindikalis. Port Louis Harbour and Docks Workers Union. E UBIW, Union of Bus Industry Workers, sindika transpor. Enn travayer transpor, ti gagn sofer, kontroler, konbine lede, ti gagn apepre 5 roupi par zour. 5 roupi par zour. Avek sa batay ki nou amenn la, sa 5 roupi par zour la, nou fer li vinn 40 roupi, 45 roupi par zour, avek tou so bann amenite o nivo sosial, o nivo sick leave, local leave, o nivo bann lekipman, funeral grant, tou sa la, fasilite. Inn asiste tou sa la. Se enn revolision ki nou fer an 70, 72, 73, regle le pouvwar dasa bann Morisien, rekinke, remonte dan enn fason. E nou milit osi bann bonis, bann bonis spesial ki bann travayer bizin gagne. Sekiriz zot, anmemtan donn zot bann bon kondision. Sa de mouvman la, anfet, inn bouze de mouvman sosialis, dan enn fason. Sakenn inn amenn so listwar, sakenn inn fer so parkour. Me avek bann lezot mouvman de gos ki inn rantre, bann kamarad ankor, ki inn amenn li pouse dan enn fason. Alor, Rezistans ek Alternativ inn ariv a tan, inn rant dan sa lalians la, enn sertenn dinamik inn kree, sirtou bann zenn. Wi. E mo trouv bann zenn, kouma get sa bann zenn, sa fonksione, mo swiv sa, mo swiv zot de pre, parski toulezour mo an kontak ar zot, toulezour. Mo retrouv mwa, mo dir, kouma dir, dan lane 70, 71, wi, kouma lafason zot travay, avek enn disiplin extraordiner. Riger, vinn reynion aler, vinn reynion aler, bien sik, ek zot ti plim, zot ti karne, zot ti diary. Mo dir, mo pe retrouv mwa ladan, wi, e zot manier zot konport zot o nivo de lamoralite, lintegrite. Zot pe travay pou kas, en, mwa, mo kone zot, mo kone kouma zot pe travay, zot volonte, zot met tou zot leker dan sa laksion politik la. E sa, li donn enn nouvo souf dan enn fason, sa direksion, Lalians di Sanzman la. Donk, li vini, li amenn enn nouvo boufe saler, malgre ki zot pa gran apor, me lakalite ki zot vo, sa kout boukou, dan sans, kot mo krwar, Lil Moris, nou pou gagn sime kot nou pou kapav, nouvo sime kot nou pou kapav trouv lalimier divan, mo gagn lapresion. Parski par zot konportman, par zot azisteman, par zot fason fer, par zot fason, se enn gran lespri de kolektivite ansam. Mwa, mo krwar dan lakolektivite ansam. Mo krwar dan tou dimoun met latet ansam, kapav fer kiksoz. Zot ena enn sans de lakolektivite, mo panse, dan enn fason. Ki zot kapav travay avek lamodesti, lakonpasion, avek bann valer, lintegrite, sa kont boukou pou mwa, dan lavenir morisien, dan Larepiblik de Lil Moris. Sa se vwa ki ou ena bann valer militan, Alain Laridon, bann koze ki ou dir, ou konviksion, ou ideolozi, li trouve. Le MMM des années 70, nou kone tou so kontribision, nou pe koz le Parti Travayis osi de 1936, ki nou kone, Anjalay Coopen, tou bann batay otour, Emmanuel Anquetil, Maurice Curé, et cetera. Donk, semble-t-il ke le Parti Travayis e le MMM, an term ideolozi, zot parey, e ou santi ki zordi Rezistans, kouma ou pe dir, mo panse, ou koumans dir li pe reinkarn sa renouvo la, parski zordi nou kone la GWF, li kolabor boukou avek Rezistans ek Alternativ. Kan nou get tou bann manifestasion 2020, nou pe koz 11 Zilye, nou pe koz loperasion Boue Sarlon lor Wakashio, lamars 29 Out e mem 12 Septam, GWF ek Rezistans finn kolabore etrwatman, e mem avek le program ki Rezistans inn amenn delavan dan Lalians di Sanzman, li isi de bann diskision ki finn deroule atraver GWF ek bann partner tou. Wi, definitivman, Rezistans ek Alternativ finn amenn enn nouvo, enn boufe der fres, nouvo souf, dan sa kad, sa mouvman, gran mouvman politik ki emerze depi lontan e ki, mo panse, li pou al dan sa direksion la mem. E de pli an pli, so crescendo pou monte, sa, li pa pou res, li pa statik. Non, li pa statik dan politik. Tou li monte dan enn fason, e nou reysi trouve, se ki mo bien kontan. Mwa, dan politik, mo get sa dan enn fason ki mo panse, mo filozofi marksis dir mwa. Nou get kontradiksion prinsipal la kot li ete. Bann zafer segonder, nou bliye. Kontradiksion prinsipal, nou bizin deboulonn sa rezim otokrat la. Se sa lanze ou vle dir. Non, mwa mo lanze, se deboulonn sa lekip, sa rezim otokrat la. Dan rezim otokrat, fami, kas, larzan, kouzin, kouzinn, sa mem ki pe diriz pei la. Nou bizin briz sa. Kan nou briz sa, nou amenn enn nouvo fason gouvern pei, enn fason, nouvo fason get kiksoz, enn nouvo fason get politik o nivo de larezion, o nivo, bon, enn pe internasionalis, nou get enn pe o nivo internasional, o nivo Lafrik, nou trouv Lafrik kom enn, kom enn aveni ki nou bizin gete ki manier nou pou kapav kontribie, pou kapav, avek Lafrik, nou kapav fer enn gran, gran, enn gran, gran mouv politik, enn gran, gran, enn gran avanse nou kapav fer antan ki Lil Moris. Parski Lil Moris, nou tipti, wi, me nou lespri gran e nou ena boukou servo ki, dan enn fason, ki nou imin resours mari inportan pou nou pei. Wi. E nou kapav inzekte sa atraver Lafrik. Epi ena resours natirel. Wi, e nou fer Lil Moris vinn enn far dan larezion, o nivo politik zafer etranzer. Se Moris ki bizin briye dan larezion, pran bann inisiativ, amenn bann gran konferans alinteryer Moris. Pa zwe deryer, pran inisiativ, bann gran konferans ki pou ena dan Lafrik. Bann dialog. Nou fer li isi. Fer li kom enn platform. Wi. Nou ena bann striktir, nou ena infrastriktir, nou ena bann sant. Tousala, nou bizin redinamiz sa bann zafer la, kouma dir, Nou met Lil Moris. Ki par rapor sa metodolozi la, Moris inn rekile, wi, pena diskision, pena demokrasi partisipativ. Nou'nn bien rekile, nou'nn bien, bien rekile. Bann dernie konferans, nou pe swiv, pena boukou bann CEO, minister, bann minis, dan bann konferans an Afrik, pena. Addis Abeba, mo pa kone kisannla ki reprezant nou, kisannla ki nou lanbasader. Wi, wi. Addis Abeba, enn gran pol pou Lafrik, sa, Addis Abeba. Boukou kiksoz pase Addis Abeba. Nou pena bann interaksion, mo pa kone kisannla ki reprezant Moris Addis Abeba. Nou bizin reget sa bann zafer la, nou bizin relans li, e nou bizin fer Moris vinn enn sant de konferans internasional, parski nou ena mwayin pou fer li. Nou ena mwayin pou fer li, nou ena linfrastriktir pou fer li, me nou ena zom osi pou organiz li, e nou bizin ramenn sa bann gran kooperasion, bann gran konferans ki ena. Pa donn linisiativ zis bann lezot pei, nou pran dan larezion, nou gete. Nou relasion ek Maldiv, ki enn pei pli devlope, ena bann problem. Nou pena ase relasion ek Maldiv dan larezion. Wi, wi, wi. Madagaskar, wi, rarman nou trouve, nou pe kolabore. Wi, Madagaskar, tietie, me pena enn dinamizasion, enn dinamis, Komor, Madagaskar, Sesel, Maldiv, dan larezion, kouma nou kapav vinn de lavan Lil Moris, nou zwe le rol ki bizin. Sa se enn pwin tre inportan ki ou dir, Alain Laridon. Ena ankor bann dimoun ki inn deza koz sa, si mo pa tronpe, ena Lili Bern, mem dan Rezistans ki, etan done ki nou pre, enn kooperasion rezional, li ti pou inportan. Par exanp, ou ena Rodrig, nou bann frer ki la mem, ou ena Madagaskar, ou ena bann pei otour, kouma ou dir Sesel. Parski nou bann pei, nou inpe resanble, nou inpe idantik, nou lekonomi inpe parey, e kan nou kone ki zordi nou ena enn problem de souverennte alimanter, sakenn kapav soutenir so kamarad d'une façon ou d'une autre. Wi, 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 wi. Sa bann tou o nivo la COI, kooperasion, nou pe fer tou bann resous later ki ena dan losean Indien, kote Madagaskar, konbinn tou sa bann later la, met li dan sekirite alimanter pou prodwir pou larezion. Wi. Enn gro travay a fer, kapav prodwir pou larezion, manze, prodwir pou larezion, pou sa bann later ki reste dan sa bann lil ki ena la. De bann zafer, ena bann lezot zafer inportan o nivo bann lamonte dezo, bann lamer pe monte otour bann zil. Klimatik. Me nou bizin pran bann prekosion, nou bizin kone, nou bizin fer, nou pa fer mirak pou aret li. Me nou bizin pa les sa deteryore dan enn fason, nou ena bann kolaborasion, ale, vini ant Sesel, Maldiv, Rodrig, Madagaskar, Komor, Mayot, sa bann zil la, Lareyon, fer enn koordone, ki degre delo la pe koumans monte, kot li pe monte, ki manier pou rektifie, ki manier pou zer li osi, kan sa vini, dan enn fason. Parski mo panse, o Sesel, enn de ti zil pe koumans perdi, mo gagn linpresion. Dan enn fason, kan delo la pe koumans monte. Wi, totalman. Nivo Maldiv osi, sa inn koumans pe arive gravman. Me asize nou ete, bann gran konferans, nou fer li, wi. nou met latet ansam, nou trouv enn solision, kouma nou kapav ed pou devlop sa, ralanti sa lamonte dezo la. Sa bann defi, ena bann defi ki bizin nou relev, bann zafer kot serye. Bizin met tou bann tet pansant ansam otour d'une table et discuter. Kan nou get le gouvernman ki finn la 2019 a 2024, Alain Laridon, à votre avis, ki pa'nn marse? Se enn leadership ki feb ouswa le gouvernman sortan, le Premier ministre en l'occurrence, li finn antour li de bann move personn? Enn rezim feb, pa ti ena okenn vizion. Pena okenn vizion, pena okenn refleksion a long term. Tre feb, mo sipoze, zot ena aport pli boukou lanfaz o devlopman linfrastriktir. Wi. Sime, Me eski nou pa bizin, dan enn pei modern, eski nou pa bizin metro? Bizin, bizin, me selman bizin enn balans osi. Nou pa tom dan ekse. Par exanp, si nou get sa sitiasion metro la, mal fer. Pena okenn planifikasion. Imazinn enn sime travers dan larout an plin Kat Born dan milie. Wi, wi, wi. Mal fer. E finn ena mordom. Finn ena mordom, e li pa'nn regle preske problem sirkilasion. Se bann zot inzekte zot dan bann zafer presi. Nou rapel ke le Parti Travayis ti propoz, par exanp, dan Kat Born, nou ti propoze de, de lev li lao. Wi, wi. Lev li lao. Pou pa interromp, disrupt. Non, mwa, mo gagn lokazion vwayaz an Sin, mo trouv bann gran sime, zot fer tou lev li lao, zot vini. Anba la, zot kit li pou dimoun kapav traverse, me lao la, li ale, me isi, mo pa konpran kifer pa'nn reysi lev li lao. Petet inn oule al tro vit. Wi. Oubien kas, petet. Pou enn bilan elektoral. Wi, petet se sa, pou gagn bilan. Me li pa planifie. Devlopman la pa planifie ditou. Enn devlopman sovaz. Apre, nek inn pans Smart City, inn pans betonaz, dan milie karo kann, inn koumans parsel bann bout later, met bann etranze, ferme partou. Me sa, se pa enn devlopman, sa. Se artifisiel, sa. Li pa planifie. Li pa amenn okenn, okenn, okenn prodiktivite pou Moris, parski Moris, nivo prodiksion mem, nou pena, nou zero, nou pe viv lor bos, sa, dan enn fason. Wi, trwa kar nou pe inporte. Trwa kar nou pe inporte, trwa kar nou pe gagn bann lign de kredi, Moris sipoze pe inzekte gos, drwat, par isi, par la. Wi, wi. Me zis fer sa, e pena enn vizion, Moris. Se enn pe bat-bate koumsa, dan enn fason, pena enn personn, ena enn kapav koz pou lepei, enn vizion davenir, dan 20 an, dan 25 an, kouma Lil Moris pou ete. Tou zafer inn a kourterm, dan enn fason. Zis pou gagn sa, apre gagn sa, fer sa. Apre, nek donn, fer dimoun viv dan asistana, donn zot kas par isi, met kas par la. Dan enn fason, zot kor Morisien, nek plizier kas. Parski kan met kas la osi, kou lavi, li grinpe, li pa pe ase. Wi. Sistem la, enn sistem ki pe kolaps dan enn fason, dan enn fason, tou inn al anba lao. E o nivo bann institision, inn perfore. Mo kapav dir, bann institision inn perfore. Wi, wi, wi. Institision lapolis, dimoun nepli ena konfians, dan enn fason. Wi. Sakenn fer ses petites choses, sakenn transfer dimoun kan li anvi. Alor, tou sa bann institision la, inn fini rant dan enn sistem pouri, enn pourisman extraordiner. Donk, ou santi ki nou bann striktir, nou bann striktir ki nou ena, nou bann striktir etatik ki nou ena, nou bann striktir institisionel, tou bizin revwar? Tou, a zero, nou aret tou. Bon, mo espere, kan program pou paret, dan le 3 zour la. Le program pou ena pou donn enn signal for, wi, a ki fason pei pou dirize. Donk, lesansiel pou tou dan sa program la. Program la, ou sipoze pou donn enn signal for, wi, wi, dan ki fason nou pei pou dirize, dan ki bann instans nou bizin koumans trap avan, ki bann instans nou bizin trap segon, ki fason nou bizin retrap nou pei dan nou lame, avek le program ki pou paret biento. Semble-t-il, zordi, Alain Laridon, preokipasion bann Morisien, se laspe portfey ekonomik. Nou pe trouve zordi ki pri bann kiksoz pe vini, mem pe zordi saler minimem li 16,500, minimem garanti pou enn dimoun viv li 20,000 roupi, me li pa pe ase tousala. Nou ena enn problem de politik moneter, kan nou get repo rate, kan nou get valer de laroupi fas o dolar, alor ki nou inport 90% de seki nou konsome. Donk, ou santi ki sa Lalians di Sanzman, li ena ase lenerzi ek lafors ek dimazinasion ek dinovasion pou li regle lasitiasion? Wi, mo panse li ena ase volonte, li ena inove, mo panse bann kamarad ki pran latet, e an partisipasion avek dot kamarad, pou zot pou kapav trap le pei par le korn, kouma nou dir, e kapav ena bann inisiativ, bann nouvo pol datraksion kot nou kapav sere dan enn fason e ralanti le kou de lamonte de lavi. Nou dir, premie zafer, ralanti lavi ser. Apre, devlop bann nouvo pilie. Bann nouvo, wi, pilie. Nou pena nouvo pilie depi sa prosin 10 an la, ki nou dir la. Okenn nouvo pilie pa'nn met sir plas. Nou alor mem parey. Wi, wi. Offshore, parey. Textile, parey. Touris, parey. Bann lezot zafer, pena ditou. Alor, dan enn fason, nou trouv bann nouvo kreno, dan enn fason, kapav rekre bann lezot dinamis e trouv bann nouvo sours de prodiksion. Bizin prodir. La, nou problem, nou bizin fer prodir. Nou pa bizin tro inportasion, kouma nou pe fer lasovazri la. Nou bizin gete ki manier nou kapav prodir alinterier nou pei, dan enn fason, e apre nou kapav, lerla, kan nou konpran lekonomi la kouma marse bien, la nou kapav gete ki manier nou kapav redistribie larises dan enn fason, rekonsolid sa leta providans o nivo sosial, dan enn fason kontign mentenir li, dan enn fason. An term de bann, pou enn pei li fonksione, Alain Laridon, bizin ki nou demokrasi pe respire. Kan nou get enn tipe nou parlman kot inn arive zordi, hein, mo pe koz sa parski boukou bann desizion pran laba, nou trouve enn rekil total, zame finn arive sa kantite depite, sirtou li sible, zot et ekspilse, nou finn ena enn spiker ki'nn ale, e nou trouv finn ena lintronizasion enn spiker sou enn gro, nou kapav dir, kontestasion de lopozision. Me ki manier ou panse ki Lalians di Sanzman, li bizin adres sa kestion de demokrasi parlimanter la? Wi. Bizin gagn dezom e dedam ki alatet sa bann zafer la, ki konpran lademokrasi bien. Par exanp, mo pe dir ou, souvan nou tann sa, Phokeer, li dir ou fransman, li, kan linn vini kom spiker, li dir li, sa parlman la, sa batiman parlman la, se li ki bos. Wi, se li ki kontrol sa. Wi. Avan ou rantre, ou bizin demann li permision. Wi. Mwa, mo ti enn, mo pe fer enn zafer lor mwa, dan enn fason, kan mo ti parlimanter, al bann Hansard, mo kapav. Me mo gagn boukou difikilte avan mo al konsilte mo Hansard. Dan mo bann diskour ki mo fer. Boukou, boukou difikilte. Menase, mo pa'nn revel sa bann zafer la. Wi. Sitan mo insiste dernie ler, sitan mo reysi gagn enn fwa ladan, kapav al konsilte, me avan sa, pandan 9 mwa. Sitan mo depite. Wi, wi. Mo rod fer ansien, mo rod fer enn zafer, mo bann diskour dan le 10 dernie lane, ki mo'nn dir, wi, wi, la mo rekonpil li, eski mo'nn fer kaka dan mo bann diskour, wi, wi, eski va dire, non, atann, mo'nn gete, tou korek, mo regete, bann diskour tre korek, mo retravay li, mo regete, wi, me mo'nn gagn boukou, boukou problem, de tout fason, bon, pa'nn tro revel sa, wi, mo pa'l fer, parski mwa, mo'nn akonpagn tou bann parlimanter ki inn sispann. Si mo pa'nn al 10 fwa devan parlman, pe kont sa, gramatin, mo'nn al 10 fwa ek pankart pou fer bann kamarad parlmanter reintegre. Sa mo'nn fer dan enn fason sistematikman. Parski mo trouve enn parlman, li enn tanp de laliberte, enn tanp de lademokrasi. Wi, wi. Bizin redonn li so valer, bizin redonn li so fonksionnman, dan enn fason, e bizin respekte li osi. Pa zoure dan parlman la, ena enn langaz ki ou konn koze, enn langaz de konpasion, enn propozision serye, pa fer demagozi osi dan parlman la osi, parski parlman la, se enn reper nou pei, se enn valer, se enn vitrinn de nou pei, enn vitrinn, enn parlmanter. Kan li pe koze dan Lasanble, kan li koze, li reperkite o nivo nasional, sa. Pa enn zafer, wi, sirtou ki nou swiv li lor televizion. Swiv sa, televizion. Mwa, mo'nn gagn lokazion et ladan, mo'nn trouve bann gran parlmanter, ena bann gran, gran avek enn fason, enn lar koze. Enn gran mesie. Non, se, li donn lexanp. Li fer bann Morisien kontan al asiste enn deba parlman. Kan bann etidian sorti dan parlman, zot dir, "Awa, zot aprann kiksoz." Me fok ki la mo gagn lokazion, kan bann la sorti dan parlman, zot pa aprann nanye. Gagn boukou problem, konfizion dan latet, zot pa pou kot re ale, parski enn move imaz, enn move imaz pou le parlman, bann parlman morisien, le parlman morisien. Pourtan, nou trouve dan lepase ki ena bann speaker ki zot ti pros dan enn parti, me zot finn fer zot travay bien. Enn fwa zot vinn speaker, mo pe koz la de Kailash Purryag, mem Razack Peeroo, ki pa finn, zot finn mem kapav enn, pa... Wi, mo kapav pran sa kronolozikman, mo dir, mo trouv sa bien. E Sir Harilal Vaghjee, Sir Harilal Vaghjee ale, ena Ramesh Jeewoolall, Ramesh Jeewoolall, Kailash Purryag, Razack Peeroo, Iswardeo Seetaram, parski ena pourtan pena bel, bel, gran, gran, sa, me li ti fer li bien, kouma enn om korek. Zame, kan li ti la, mo ti, Ajay Daby, malgre so bann, li osi ena so karakter, me li fer li bien, li osi, antan li konn so Hansard bien, e li fer seki li bizin fer. Ena sis a set speaker, mo gagn lokazion trouv zot travay, e dan enn fason ki exanpler. Pena okenn, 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 nou va dir, arrière-pensée pou fer enn dimoun, nou va dir, mizer, fer enn dimoun mesanste, dan enn fason, se enn mesanste, enn malad mantal, zoure, dan enn fason, e sa fason konportman, li dezonor le parlman. Wi, parlman dezonore. Wi. Dezonore le parlman. Wi, li sokan fason li konport li. Enn koz Ajay Daby, mo ti pou zis anvi gagn enn ti reaksion de ou lor la. Ajay Daby finn dir dernieman kan finn ena sa bann band sonor la finn sorti, li dir ki ler grav, li inakseptab e ki li santi ki bizin, si bizin, kouma dir, ranvway lezeleksion. Eski ou trouv sa enn kiksoz ki akseptab? Non, mo pa pans sa. Be non. Eleksion bizin ena, kot nou arive la, nou bizin fer nou eleksion. Mo panse li pou al dan lord, pena okenn violans, li pou al trankil. Mo panse bizin mintenir, nou fer nou konsiltasion ki bizin. E dimoun dan ladisiplin, lamanier pe ale, mo trouv tou dimoun dan enn fason pe respekte le norm ki bizin, e tenir diskour pe respekte parey. Mo panse, mwa, nou bizin, nou eleksion bizin kontigne, nou bizin mintenir li pou le 10 Novam, parski pa tre lwin la, dan enn fason, li pa tenir larout, ranvway lezeleksion, li pa tenir larout. Wi, wi, wi. Li pa tenir larout. E o nivo, nou revinn enn tipe aster lor Lalians di Sanzman. A ki pwin, Alain Laridon, li ti fasil ou difisil pou konkretiz sa lalians la? Ou dir ki se pa enn zafer ki finn fer dan enn sel kou. Li pran letan, parski sak parti li ena so idantite, li ena so fason, li ena so stil, li ena enn tipe so filozofi. E ki kantite li ti fasil ou li ti difisil pou amenn sa kat blok la ansam e konpoz sa Lalians di Sanzman la, ki zordi, paretil, kan mo get lefervesans dan piblik, mo get bann miting, nou pran miting 1er Me, miting Quatre Bornes, miting Curepipe, e la, mo get miting Mahébourg, mo agreableman, mo ebloui par le nombre de personnes ki prezan. Paretil ki ena enn adezion popiler. Kouma li ti ete, negosiasion? 4 an de sela, li ti tre difisil. 4 an de sela. Li remont osi lwin ki sa. Wi, wi, 4 an, wi, parski bizin deble terin, bizin deble, bizin fer konn dimoun, dan enn lalians, pa dimoun sa. Ena karakter dimoun, ena tou lapsikolozi dimoun. Ebe, mwa, kan mo bat larout lor koltar, mo koz souvan, mo, par exanp, bann gran moman de konba sa 5 dernie zane la, e Michel Gérard ti angaze dan enn lagrev de 19 zour. Wi, wi. Mwa, mo ti preske dan 19 zour, mwa, 5 er dimatin, mo bizin la, e mwa, 6 er, mo bizin la, be ena bann kamarad pase. Blage, koz politik. Wi, wi, biensir. Zafer politik. Ki pou fer, pei la, vwala sa. La koumans angaz bann zafer, anklans bann zafer, bann koze. Mo osi gagn bann konversasion, mo mintenir toultan kontak, e dan enn fason, mo lakaz ouver, parski bann kamarad vinn lakaz souvan nou koze. Abe, li pa ti fasil, me li bon, mo kontan ki li difisil, parski tou dimoun inn arive konkretiz enn zafer, kan li difisil, li bon, pli difisil, si li vinn tro fasil, li pou frazilize, wi, la, li korek dan enn fason, tou bann zafer inn kler, paramet, tou sakenn konn so paramet, kouma pou opere, program, si mo ti panse, ti pou ena boukou problem, sirtou sa zafer recall depite la. Wi, wi, sa, wi. Ti enn gro morso ki mo ti krwar, li pa ti pou difisil pou enn kamarad sirtou. Inn reysi pas li, sa inportan. Apre, o nivo lapros lekonomi, lor lekolozi, zot program tre, tre kosto, pa kapav, pa gard li amateris, li konstan, konsistan, batay o nivo lekolozi, o nivo relasion travay osi. Mo inplike inpe dan bann lezislasion travay. Mo panse zot pratik dan lezislasion travay. Met sa an pratik pou ena enn bon relasion o nivo, ant travayer avek bann patrona. Tousala, mo panse, ena enn rol a zwe o nivo de sa nouvo gouvernman, anfet, ki pou la, e la miz an plas. Donk, ena, parski ena, a vot avi, ena enn sinerzi ki, ena enn sinerzi ki kree, mo pou dir, mentenir li. E aster nou, laplikasion, le pli rapidman ki posib, nou fer li dan enn fason, e aziste nou travay. E la, wi. An term de bann mezir, nou trouv boukou bann mezir ki Lalians di Sanzman ti anonse dan miting 1er Me, si mo pa tronpe, enn moman done. E ena parmi transpor gratwi. La, nou trouv tou dernieman, Dokter Navin Ramgoolam inn dir ki pou bann personn aze, medikaman gratwi, parski li kout tre ser, ou mem, e osi bes de pri bann medikaman. Pou bann vev e personn an sitiasion de andikap ki fode pa koup zot pansion, kan zot ariv 60 an, bizin gagn li doub, seki mo pe konpran, dotreman, nou trouv menstrual leave pou bann madam, konze maternite ogmante, nou trouv osi plizier revandikasion, nou dir par exanp, bann sanzman striktirel, kouma right to recall, right to nature dan konstitision, e osi revwar enn reform elektoral ki Rezistans ek Alternativ inn propoze. Inn propoze. Donk, ou panse ki tousala, li doable dan enn prosin gouvernman? Se pa zis bann koz-koze koumsa, sa? Non, mo panse li pou pratik. Se di serye? Se di serye. Ena dimoun serye ki pou alinterier gouvernman. Mo panse li pratik, li posib, seki bann propozision ki lor latab, li pa pou kapav, li pa irealizab, de tout fason, o nivo bann propozision. Li bizin ena volonte. Mo panse dan tou le partner ki zot alinterier gouvernman, ena enn volonte politik pou met li an pratik, mo panse, mwa. Mwa, mo pa pesimis, mo optimis dan sa sans la. Optimis, kot pou kapav tradwir sa bann propozision ki ena dan le program, dan Lalians di Sanzman. Tre, tre, tre bien, Alain Laridon. Enn kiksoz, mo pa kapav anpes mwa pa poz ou sa kestion la, parski mo trouv boukou Lalians Lepep, sirtou le Premie Minis sortan ki tap lor la, sertin komanter, forseman ki fase bann partizan di MSM, zot dir ou koumsa ki Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam ti an alians 1995, li pa finn marse, 2014 osi, li pa finn marse. Eski ou santi ou zordi ki sa de gran, zot finn Premie Minis, eski ou santi ki zordi zot ena plis dexperyans ou petet plis de matirite e zot pou kapav kolabor ansam? Ankor wi, parski bon, mwa, Paul Bérenger, mo konn li bien, tre, mo konn li, mo dir li souvan, e ki li pou marse, mo krwar ena boukou volonte de sa par, wi, pou kapav, sirtou ki nou trouv le MMM kanmem, inn fer boukou de sakrifis, wi, inn fer boukou sakrifis, inn fer boukou, boukou sakrifis. Semble-t-il, sirtou parski li pe get lavenir pei la divan, li pe get pei la, li vle ki so pei avanse dan enn fason, li ena enn regar morisien dan enn fason, e ki li vle ki so pei avanse. Mo panse sa pou marse, li pou marse dan enn fason, li pou oblize marse dan enn fason, wi, si nou anvi tir nou pei kot nou ete. Kot sa kas, kot sa, kot nou arive, nou arive dan enn bafon, nou bizin remont nou lao dan sa bafon la pou nou sorti. E nou pou remonte, nou pou rebondi atraver sa de, ke se swa Ramgoolam ouswa Bérenger, nou bizin kolabore dan enn fason pou kapav remont sa pei la, retir li dan sa bafon kot li ete la, avek lavolonte de tou lemonn ansam, biensir, le soutien de tou bann kamarad ansam. Sertennman. E osi, boukou dimoun poz osi kestion lor laz e tousa. Eski ou santi ki zordi enn tranzision inn koumans fer, hein? Kan nou get, ena, ou, je peux dire, ena bann zenn, ena bann zenn kandida, dan Rezistans ek Alternativ mem, ena Kugan Parapen, partou nou trouv li, dan le MMM, mem dan le Parti Travay ou le Nouvo Demokrat, ena boukou bann zenn ki pe angaz zot dan lapolitik. Ou santi ou ki sa de gran lider la, zot pou reysi fer osi sa tranzision la pou larelev ki pe vini apre? Wi, mwa, mo krwar, wi. Mo krwar, wi, zot oblize, zot kondane a fer sa tranzision la. Pena diferans, si, me mwa, zot badine la. Zot kondane a fer tranzision la. Se ankor enn esek pou laklas politik, enn esek pou lapolitik, si zot pa fer sa tranzision la dan enn sans, kouma dir, kapav atenn sa. Mo panse zot oblize bouz dan sa kondision la, de tout fason. Parski zot bizin met zot volonte ansam, parski ena enn pep ki pe atann sa tranzision la fer dan la lisidite, dan enn fason kot zot retrouv Lil Moris kouma dir enn pei ki touzour Moris ti enn pei bon pou viv, fer li vinn pli bon pou viv. Parski sa pei la, petet bann Morisien, Morisienn pa kone. Dan lemond, enn de pei le pli bon pou viv, sa par so miltikiltirel, so diferans, diferans kominote ki ena, relizion ki ena, fason de fer, fason konportman bann Morisien. E lil la, enn lil dan lemond, petet Morisien pa rann zot kont, koz enn pei, li dwa, Moris, nou, bann set lil, me seki pe pase dan lemond zordi, bann masak pe arive zordi, sitiasion a Gaza. Wi, wi. Lezot, bann lezot landrwa, Birmani, bann lezot, Ikrenn, tousala, Bann zenosid, ena pa zenosid, tousala, Birmani, Yemenn. Mwa, mo swiv sa parkour la preske tou le zour, mo lir bann, mo pasione avek enn sitiasion internasional. Jeopolitik. Sa, mo get sa souvan, dan enn fason. Atraver, pa lwin ar nou, Mayot, sitiasion, faminn, delo. Pena delo, pa kone kouma dimoun pou viv, bon, tousala, bann problem dan lemond ki bizin adrese. Par kont nou, mo pa dir ki nou pena problem, nou ena problem, me nou kapav regle nou problem par noumem. Wi, wi. Nou kapav regle nou problem. Nou ena volonte, nou bizin kapav regle li par noumem. Nou problem delo ki nou ena, kapav regle sa, pa enn grav problem, me se enn kestion zestion, enn kestion ki manier fer li. Nou bizin redir koripsion. Sa komanse koripsion, nepotis ki ena alinteryer. Sa kas, bann kas ki disparet. Paretil, kopinaz, zame finn ena, sa nivo la, zame finn ena. Sa, si nou met enn lord ladan, o nivo la koripsion, bann zestion senn, nou fer enn gran avanse dan lapei. Aret kokin, aret dimoun plas so bann dimoun par isi zis pou kokin, aret fer sa bann kiksoz la, nou ena enn gran avanse nou pei kapav fer. La Repiblik de Lil Moris kapav fer enn gran avanse, wi. Alain Laridon, bann pwin tre, tre inportan ki ou pe dir, ou ki finn, ou finn dan parlman, ou finn osi dan diplomasi internasional, etsetera. Tre souvan, mo'nn tann ou dir enn kiksoz ki, mwa, mo trouv extrememan interesan. Ou dir ki, dizon, ena enn gouvernman, ena enn lexekitif, ena swa bann minis, ouswa bann depite otour. Me se pa zis sa ki fer enn Leta, hein, biensir, Leta, se nou, se dimoun, me osi bizin ena bann striktir otour, bann organism otour, bann institision, koze enn tipe pli boner, se zot ki bizin fonksione. Me sanbletil ki boukou nou bann institision pa pe fonksione, kan nou get zordi sitiasion MBC, kan nou get zordi sitiasion Likak, si pa nou trouv, lot kote nou trouv FCC, nou trouv mem biro di DPP, li ti enn tipe sou lanpriz enn tipe di komiser polis, pe se ronge dan so pouvwar. Nou pa kone a ki pwin l'Attorney General Office, kouma dir, li indepandan, nou trouv le kote le speaker, nou trouv mem, zordi, lademokrasi rezional li enn tipe menase, nou trouv ki manier finn ena intervansion politik pou fer bann lemer demisione kelkepar. Donk, ki manier Lalians di Sanzman, li kont asire ki tou pa res zis ant lemin, ena enn desantralizasion di pouvwar, fer ki tou bann organ institisionel respire? Wi, li depan, enn demokrasi, enn demokrasi partisipatif. E legzanp, li vinn lao. Sa, enn zafer ki Lao, legzanp. Si legzanp vinn lao, anba, sa lankadreman striktirel ki nou pe koze la, Kan ou dir mwa legzanp vinn lao, sa la vedir bizin bann leadership. Leadership for. Kan ou dir, pa dir de dimoun, leadership ki dan tou sa bann zafer politik la, lao, si ena la vinn for anba, li pas dan sa striktir la, il faut met de zom kapab, ki ena enn sertenn integrite, valer, respektab, boukou kiksoz kapav avanse. The right man at the right place, kouma nou dir. Boukou, boukou, boukou kiksoz kapav avanse. E mean business. Mean business, travay. Bann travayer ki kontan zot pei, kapav fer li dan enn fason, dan bann sekter kle ki ena, pena for, ena boukou, ena sertenn ki kapav plase dan enn fason, konverze la, donn legzanp o nivo pei la pou diriz dan lape e diriz dan enn konvivialite ki, kouma mo dir, kapav fonksione dan enn fason kot nou kapav trouv nou pei fer enn gran bon. Wi. La, nou bizin fer enn gran bon la. Wi. Si nou fer enn gran bon, sa vedir nou met enn lord zeneral, nou organiz nou, fer sa gran bon la, e dimoun trouv li, trouve la, li gagn, li trouv enn model ki pe roule. Wi, wi, wi. La, wi, sa tro samans. La, nou bizin met lame, pa kapav les sa koumsa o nivo. Nou bizin partisipe. Partisipe. Enn demokrasi partisipatif, interaksion. Retourn organizasion eleksion minisipalite, minisipal. Wi. Retourn eleksion vilaz, bann vilaz, retourn zot, parski nou trouve bann konseye bizin forse pou demisione, presion politik par isi, par la, dan Lenor, nou gagn li, bann manipilasion, tou nou gate, ramenn enn soz, enn sitiasion senn a linteryer Lil Moris, o nivo rezional, o nivo minisipal, o nivo santral, o nivo tou lakominote morisienn, travay dan labonn direksion. Nou pou rapel ki an 1982, se parmi bann premie gran reform ki ti amene, se asire ki pa kapav ranvway lezeleksion zeneral pou enn wi, pou enn non. Bizin enn referandom deryer, donk se parmi bann gran reform ki ou santi ki bizin amene. Alain Laridon, letan pas bien, bien vit, ou pou konstate, me li tre interesan parski nou gagn lokazion abord plizier pwin, nou abord plizier size, e petet enn ti zafer, apre nou pou konklir, kan ou, avek lexperyans ki ou ena, e mo kone bann kikenn ki dan politik pandan lontan, zot lizie li, kouma dir, li kapav fer enn scan, kan li get dimoun, li get lafoul, kan ou get lanbians, kan ou get laferver ki ena otour, lekote folklor, lanbians isi ek lanbians lot kote, Lalians Lepep, ou lexperyans ki dir ou, eski Lalians pou Sanzman, li pe al fer enn viktwar, enn gran viktwar, ouswa li... Mwa, mo touzour partisip dan plizier eleksion, en, depi 67. Mo inn aktif dan 67, mo inn aktif pou lindepandans Moris, ti sere, sere, pa ti fasil, 67, difisil, tre difisil. E bon, nou gagne dan sans 44% nou vot kont. Alor, san Morisien, 44% vot kont. Wi. Be, nou sistem organiz eleksion, tre demokratik. Apre, bon, plizier eleksion, mo rantre, mo swiv. E le tournan eleksion ki mo swiv, mo tre inplike dan 82, mo swiv, mo fer kanpagn an 82. E pou sanzman, parski mo ti inplike pli boukou dan sindika, me mo sindika, so santral sindikal kot nou ti ete, nou ti pous pou le sanzman. Epi par bann leta, lekonomi ki ti ena Moris an mem tan, e proximite osi avek Paul Bérenger, ki ti enn sindikalis, enn fason ti interaksion a nou souvan, koze, nou zwenn li preske tou le semenn, dan bann reynion tripartit. Be la, nou konverz dan sa direksion la, e nou konsilte nou boukou fwa. Mwa, mo santi an 82, sitiasion la pe repete kouma la, mo santi la. Nou pe al, nou pe al, nou rapel sa ti debous lor enn 60-0. Nou pe al rod enn raz-mare, ou pe monte. Wi. E mem ou kapav al pli lwin, li kapav vinn enn 60-0. Li pou vinn enn 60-0. Parski mo trouv bann demars ki bann dimoun pe fer, volonte bann Morisien. Wi, wi. E mo dan kanpagn elektoral, mo dan nimero 6, mo dan nimero 19, mo dan nimero 1, mo roule partou. Mo santi kouma bann konportman bann Morisien, zot ras-le-bol, zot ras-le-bol. Wi. Pa kestion larzan la. Pou zot, Morisien ena enn konportman interesan. Larzan pa vinn, larzan vinn segonder pou zot la. Wi, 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 wi. La, larzan vinn la, wi, larzan vinn segonder pou zot la. Non, Morisien, mwa, mo trouve, Morisien konn vote. La, pa kas, wi, sa vedir, non, pa kas. Konportman gouvernman la, ki zot pou al sanksione la. Wi. Lamanier de fer ki zot pou al sanksione, lamanier de fer ki zot pou al sanksione. Mwa, mo trouv dimoun dan miting ki anpli, dimoun pa zis, dimoun pe danse, dimoun pe vibre, kouma dir, pe bouz ek sa sanzman la. Wi, wi. Se inpe lontan nou pa trouv sa manier de fer, manier dimoun konport zot alinterier sa rezim la, larogans, pourisman lasitiasion, e bles, pena meritokrasi, bles dignite morisien, ankor kas ou kapav aste zot, blese sa. Wi. Dimoun ena dignite, pa larzan, larzan pa kapav aste dimoun. Wi, mo trouve bann dimoun, mo swiv bann ka dan nimero 1, bann personn ki, pourtan, zot, sa bann portaport fer par bann Lalians Lepep, bann Morisien pa interese pou trouv zot. Pa interese. E zot met zot panfle anba laport, ale. Wi, wi. wi. Pa ouver laport, wi. Inn ariv enn sitiasion kot malsin, tre malsin. Se pa larzan, de zafer, zot pe dir, koze ki zot servi toultan, mo plin ar zot, mwa. Wi. Apre, lot koze ankor ki Morisien... Me etone, reflesi. Wi. Se pa posib donn enn deziem manda. Donk, trwaziem manda. Trwaziem manda, pardon. Wi. Pa posib. Enn refleksion ki, wi, zame sa pou rant dan kanpagn. Wi, wi, sa pou rant dan kanpagn. Wi, wi. Sa, se plito enn naratif ki enn dimoun ki plizoumwin, ki dan ziron politik, li pou dir ou sa, me enn dimoun ki, le sitwayin laba, pe konpran sa, Semenn dernie, mwa, ti Goodlands, mo fer bon, mo tann bann Morisien koze. Wi. Zot koz sa langaz la, pa posib enn trwaziem manda. Kanpagn, hein? Mo apel li kanpagn, lakanpagn. Wi, wi. Zot dir lakanpagn ki vedir, souvan baromet sa. Pe zot dir, non, li pa posib. E kelkepar, nou trouv bann pei ki pli avanse ki nou, se enn tipe pa pou nanye ki ou trouve, par exanp, eleksion, nou trouv le sistem prezidansiel, e Lamerik, e Lafrans, ena zis de manda. Donk, kelkepar, ena enn rezon ki, on va dire, odela de manda, li ena enn tipe problem, lizir, e sirtou la diktatir ki kapav instale. Alain Laridon, letan pas tre, tre vit, ou pou konstate ki nou koze preske inn er. Mersi boukou. Se enn tipe kreno, nou lemision. E mo teni a remersie ou, me sirtou, kitfwa, enn dernie mo de lafin e pou nou konklir la. Bon, bon, mo dir, nou bizin... Sanzman pe vini. Nou bizin lafwa dan nou pei. Si, sa, nou bizin persevere e nou bizin toultan alim lalimier dan nou leker toultan. Lalimier dan nou leker. Enn zoli koze, seki mo kapav dir. E finn enn plezir pou konverse avek ou, Alain Laridon. Se la deziem fwa ki nou gagn ou lor Rising Ocean. Ou finn fer enn overview, nou kapav dir, de seki Lalians di Sanzman, bann diskision, so konkretizasion ki baze lor enn baz solid, lor program, me osi enn konfians ant sa kat partner ki la la. Sirtou, ou pe propoz ki bizin sanzman, parski bizin rezet seki nou apel enn gouvernman diktatir e sirtou sa trwaziem manda la ki pa pou kapav done. Wi, wi. Nou rapel, wi, wi, bien sir, inposib. Nou bizin aret le rezim, enn ola, nou dir enn ola o. Enn ola o. Vwala, mersi, sete Alain Laridon, ansien sindikalis, ki mwa, mo pou dir li touzour enn sindikalis parski li kontigne negosie, me sirtou milit pou bann dimoun, pou le drwa de lom. Li finn ansien parlimanter, li finn anbasad, servi antan ki diplomat internasional, e li ekrir, e ena bann seri bann, nou teni, nou pe pans pou pran ou pou fer bann kreno lor listwar, parski ou finn ekrir boukou bann kiksoz tre interesan pou partaz avek lazenn zenerasion. Nou retrouv ou biento. Donk, mersi, ser internot, pou ou finn swiv lemision. Nou pou ankouraz ou pou share sa video la pou nou touche enn maximum lodians, pou fer de la pedagozi, pou ed ou konpran lanze de sa eleksion la. E bien sir, se ou ki bizin deside, me semble-t-il ki sanzman li a lorizon. Nou teni a remersie Yannick ek Patrice ki finn donn enn gran koudme a la teknik. Mersi kamarad Stéphane Guyard, Chan, Naren, Dani Marie e osi a Megapol ki pe donn nou enn koudme pou sa spesial eleksion la dan konseptializasion de lemision. E mo retrouv ou biento lor Rising Ocean pou enn emision de Mo dakor ar sanzman. Mersi, biento, bye bye. Thank you.